Khenkhatte'n biakna limsak lou a om lai un, khenkhat in a lei vualzawlna sum leh paite kia buaipih a hunte a zat lai un. Upu, na man ta hia? Kuan hun ei ve. Man leh ka hi mai ei. A hun lei hita. Hi ven maw. Lo le. Khua la se lai dia bang a, lampi la nawi viau ven maw. Hichi kawmpi a kikhop theih dan om dia hia, kihawt tutut di hang a. Missionary Day zaw hi na, hun dang leh om lai na inte, hong ngai lai mai di. Huai hoih sa hi veng aw. Huai na chih maw. Ei kisa khin vek hang a, hichia va om chih maw, hisa theilou hi veng aw ken zaw. Mi'n haksa zaw thuak a, a zu a ham thuak a, a sungkuante taisan a. Pathian gam thu ziak a a kal uh ana suan ua en, i hihtheih sun thilpiak leh biakna i chih khawng, thumna i chih khawng a poimoh penpente, a insiangthou va nei a va thum khawng manpha lua hia. Hichi mai a, kisa lawlaw kuan khiak louh di zaw ngai theilou kei ve. Bang a na ngaihdan? Hi na maw, lampi nuam lou luai ve. Hichi pi a kuan dan om dia hia chi ka hi, hi lele bangteng hi leh hichia non gen leh dik ven maw. I kuan mai aw le. Gingtute aw, thupiak khauh tak mai i nei. Kuan un la, tangthupha va hilh un a chi. A kuan khia theilou ten zaw, mohpuakna lianpi i nei. Thilpiak a nasem dingin Toupa'n hon sam. Pia un la hi leh, piak na hi ding uh, piak in Pathian na khup zou theilou ding. Pathian in mi hi, lei a ba ngeilou.